Так, вторая часть. Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики моего канала. В продолжение ответов на комментарии моего родственника, дяди Кудермекова Анатолия Петровича, с алтайским именем Аҥчы. Он мне, я это продублирую в переводе на русский язык, он мне пояснил следующее, что твой отец не был идеальным, на русском языке, первое. Второе, всё, что было в прошлом в селе Кырлык, нужно забыть. Второе. Третье, то, что ты выучил иностранный язык, немецкий, английский, румынский, турецкий, это значения не имеет, потому что мы живём в России, и мы не хотим быть вассалами и рабами европейских государств. Необходимо быть более лояльным, более человеколюбивым, поскольку твой дядя Валерий Селеевич Кудермеков, он находится парализованным, он болеет, и Зинаида Селеевна Кудермекова, девичья фамилия у неё Кудермекова, замужем за Тузуяковым, она тоже больна. Вот примерно в переводе, я не лингвист, но я достаточно хорошо знаю и русский язык, изучал в университете, и алтайским языком родным я владею отлично. Поэтому я это перевёл в переводе на русский язык, потому что многие подписчики моего канала, телеграм-канала «Кудермеков.live» и «Австрийский алтаец 2», подписывайтесь, кстати, я здесь внизу дам ссылку. И вот примерно вот такого содержания гневные СМС через один из мессенджеров мой дядя отправил. Так вот, далее пойдут все комментарии и мои ответы на алтайском языке. Вводная была на русском, чтобы люди понимали, о чём идёт речь. Вернёмся к истории. Первое. Мен јаш тужымнаҥ ала адам сельсоветте ижин тӱгезеле, бойы алдынаҥ эт Кырлыктыҥ улузынаҥ, ол эмезе Сугаштаҥ, Кӧксуу аймактаҥ эт садып алып, оноҥ ары Кемероводоҥ тартып апарар тушта, адам бойыныҥ јуук тӧрӧӧндӧр лӧ таныштарын сураган болгон. Ол камык 5 тонна этти дезе тӱжӱрип грузовой машинадаҥ, не, оны оноҥ ары тартып, Кемероводоҥ баалу баага јакшызына садып, оноҥ акча иштеп алып туратан болгон, не. Вот. И каруузы мындый болор, не, кӱндӱлӱ Анатолий Петрович, слердиҥ ле адагар, не, Пётр Иванович Кудермеков, бойыныҥ камык уй-малын садып албай, Кӧксууда мясокомбинат ол тушта ачылбаган болгон, не. Ол Петров Владимир Иванович правительствоныҥ башкарузы, ол ӧбӧгӧндӧр ачкалак тушта мясокомбинатты. Ол ӧйдӧ Мызиндер, ол Ботик, Эркеш Мызин уй-мал алып, ол эмди ле Тумпуковтор ондо кӧкӱглеп, паҥтатлаглап тура, не, «Камри» садып алып, баштапкы «Волга», допустим, машина садып алып, не, кӧрбӧгӧн эмес ондый машиналарды, не. Вот. И ол ондый кату ӧйлӧр башталарда, качан Россияда акча јок, инфляция, проценттерди чек 100 проценттеҥ ажыра кредит алар тушта дезе, ондый ӧйдӧ адам бойыныҥ эпчили ле Кемероводо, аэропортто улусла эптежип, јакшы баала садыжып туратан болгон, не. Ол ок ӧйдӧ Кудермеков Валерий Селеевич, оноҥ Бахрамаев Эркеш деп Кырлыктыҥ бир ӧбӧгӧни, бистиҥ тӧрӧӧндӧр, ол уулдарды адам јалдап туратан болгон, не, кезикте. Оноҥ до ӧскӧ, не, ол Тижин Эркеш, Марья Ивановнаныҥ уулын кожо Кемерово барып, ол эмезе Новокузнецкке јетире Новосибирсктеҥ. Мен де ондо камталыжып туратан болгом, не. Этти табыштырар ӧйлӧрдӧ, не. Но нези, анчада ла ол Тузуякова Зинаида Селеевнадаҥ, ол Сбербанк Чорос-Гуркинада кредит алгылаган болгон, не. Оноҥ адам дезе, ол адам дезе, Головина Эмма Гергардовна Кан-Оозыныҥ сберкассаныҥ јааны болгон. Ол улусла дезе адам керижип туратан болгон, не. Коркушту бийик проценттер, тӧлӧӧр аргазы јок, оноҥ субсидирование деп ондый сурак ла чыгып келзе, Маиков адамга ондый кредиттерди бербей туратан болгон, не, субсидированный, льготный, не. Соёнов болгон болзо, ол совет ӧйдӧ адам, ол советский ӧйдиҥ генерациязыныҥ кижизи, не, ол улустарла адам куучындажып ийер эди, не. Но бу учуралда дезе адамга оны јӧмӧлтӧ кем де бербеген болгон, не. Анчада ла ол Василий Дмитриевич «Алтын-Туу» деп предприятиениҥ малый предприятие «Тоҥмок-Суу» деп тӧзӧлгӧн болгон, не, при АО, не. Но кандый да материальный поддержка берилбеген, не. И вот бу ок ӧйдӧ, не, критика айдылып јат, не, мениҥ ол адамныҥ тӧрӧӧндӧри јанынаҥ, не, Кудермековтордоҥ, не. Бистер, мен айдар, оноҥ бу Владимир Иванович Кудермеков городто, оноҥ анчада ла Кан-Оозында бистиҥ бойыста тура јок болгон, не. И ол тураны бис тудуп алганыс, не, бойыстыҥ колысла, не. И вот ондый айалгада, качан конор јери јок, не, Улалуда адам как бир тербезен бомжлап, бойыныҥ аказы Василий Иванович Кудермеков, ол эмезе Мария Ивановна Трактовый турада барала конор болгон, не. И ол ок ӧйдӧ, не, качан адам этти апарала, једип келзе, не, Кемероводоҥ, не, акча карманда, не, как говорится, деньги горят в кармане, не. Барып аракы садып алар керек. Мария Ивановна, бистер оны Мани эјем деп айдып туратан, не. Ол улус аракы, чеген де, ондо кӧчӧ дӧ кайнадып берер, не. Оноҥ адам дезе, добрая душа, вот мен база Кудермеков, мен слерге бир эмеш акча берип јадырым, конуп турум деп, не. Оноҥ учы-бажында ол ондый тыҥзыныш Мария Ивановнаҥ, Василий Ивановичтаҥ, оной надоедать эдип туран не. И адамга дезе конор јери керек болуп туран не, гостиница да ол ок ӧйдӧ не. А камык эттӱ грузовой машина, кышкыда канай аны чачар не. Ол гостиница «Горный Алтайда» не, ол тушта парковка јок не, платный не, и оноҥ тоҥ калан, шак тоҥ калан грузовой ГАЗ-53-ти канай савайтар не, иштендирер. Вот ондый шыралу ӧй болгон не. И вот бу ок ӧйдӧ дезе адам болушчы болуп, кожо јорыктаар, тӧрт кӧс болзын деп не, Валерий Сулеевичти сураган не. Но ол крыса ошкош кижи не, мен билерим, ол Валерий, Сӱлей акамныҥ балдары не. Ӱзези ондый крысаларга тӱҥей улустар болор не. Ол адамныҥ тӧрӧӧндӧри не, анчада ла адамды ла кӧрзӧ не, это в ущерб нам, детям, болор не. Меге, инимге, оноҥ сыйнымга не. Биске акча ас келижер не. Оныҥ учун мен сразу ла возмущаться эдип туртам болгом не. Ада, слер улуска нени тӧлӧп туранар деп не. Нени улам тӧлӧп туранар? Слерде ондо јадар јер јок по, конор јер јок по, тудалактар, садалактар деп не. Вот не, чом не, баштапкызы не. И оноҥ дезе бир чокым чын ла слерге куучындап берейин, бу 25 минуттыҥ туркунына успеть деп кыскарта не. Валерий Сулеевич не, Кемерово ло Новокузнецктеҥ кожо барган ӧйдӧ иш јок не. Ондо геройдыҥ кызын алган не Валерка. И ол балдары оорыыр болгон, улай ла Валерка аракыдаар не, келзе ле Кемеровонаҥ, вот акча берген, аказы тӧлӧп берген, тыҥ деп не бистер не. Но случайный заработки не, прямо айтса не. И вот ол ок ӧйдӧ дезе Кемероводоҥ барза ла дезе Валерка, о, акча кӧргӧн, о, ондо кыстар бар не, о, ондо аракы не. И улай ла јантайын адамга акчала тӧлӧп туран эмес не, ол мясокомбинаттар колбаса да берер не. И вот ол Валерка дезе ондый колбасный рай попал не. Кайра келјадырып дезе, аракы садып алар, чочкочылап ичинип алар, чӱштеп чычынып алар, и ол кабинада оны ӱзе боктонып калган родной ло карындажыныҥ балазын адам тартып келтирер не. И Бахрамаев Эркеш не, ондый ла ок не. Кырлыкта ла, на уровне Кырлык — Усть-Кан деп, между двух сёл шататься эдип туран ондый тӧрӧӧндӧр не. Постоянно иш јок не. И вот ондый улусты ла адам кӧдӱрген не, якобы тӧрӧӧндӧр деп аданып не. А на самом деле олор оказались крысалар не. Јаҥыс ла адамды объедать эдип алала койон не. Оноҥ мен чыдап келеримде, мен бойым канча катап Кемероводоҥ барып туртам болгом не, адамла кожо не. Чтобы адамныҥ кассазынаҥ ол улус туура акча тӧлӧбӧзин деп не, бербезин деп не. Адам акча иштеп алзын, биске келижер деп не ол акча. Это раз не. Экинчизи не. Ол Анатолий Петровичтиҥ оной кӱйӱнип тураны не, не учун дезе ол Петр Ивановичтиҥ балдары не, кемизи де Кемерово јетире этти тартып, садыжып барбаган не. Албатынаҥ, населениенеҥ эт албаган не. Ол олордыҥ, Петрованныҥ балдарыныҥ слабость не. Эрмектежип, иштеп, акча эдип билгилебес улус болор не. Јаҥыс ла уурданийер, Кырлык конесовхозтыҥ солярказын садийер не налево, ол бензовозто таай да Михаил Петрович иштеген, оноҥ ары јазап иштеп албаган улустар не ол. И ол јаҥыс ла Томоксуда оной, грубо говоря, Петр Иванович јууп койгон, иштеген, кой-малды ла јууп койгон ондый капиталдыҥ чыдап калган улустары болор не, чокым айдып јатырым. И повторюсь не, уважаемый Анатолий Петрович не, ваша критика неуместная не в адрес моего отца Владимира Ивановича Кудермекова. Слер бойоорды кӧрӱп алзаар не. Бир слер ончо кире болушканаар ба адамга или бистиҥ семьяга не? Максимум Владимир Иванович Кудермеков слердиҥ Бийскте квартирага коноло, Нанкин Миронды кожо ээчиделе, этти апарып садийеле, ну, там, грубо говоря, 100-200 евро, там, 300 долларов максимум слерге заплатил не. Но на этой почве не адамды јамандаарга не следует не. Вы не Григорий Петрович, не, который воровал сыр, не, килограммами, за пазуху прячет, не, и убегает из квартиры председателя Кырлыкского сельсовета, не. Это не то положение, когда можно так критиковать, не, и одновременно воровать, не, Владимир Иванович. Его же хлеб и обделяя его же детей, не. И в этом положении это не только неуместно, это неуважительно к истории, не, но и кощунственно, не. Кожо ло чыдаган Томоксуда стоянкада родной ло карындаштар не, родные братовья, не, а один у другого крысятничает, не, представьте, сыр, не. И вот, вот такая, оцените красоту момента. Далее, не, по поводу этого несчастного УАЗика и преступлений Мызиных с Байрышевыми. Мениҥ политическое убежищем Австрияда не, именно касается на доказательствах и основано на доказательствах в борьбе против уголовника Байрышева и его шестёрки Мызина, не, с кличкой криминальной Бодик, не. Потому что Кырлыктыҥ имуществозын не, Кырлыкский сельская администрация, не, само здание, не, и Кырлыкский совет депутатов, не, ол бирле туратан не, и имуществом этого здания до сих пор владеет Мызин, не. Бодик не, кличкалу не. И качан дезе Следственный комитетте мен барала дезе айттырам не, бу мындый јастыралар бар деп не. Кырлыктыҥ стадионыныҥ трибуназы кӱйӱп калды деп не. А МЧС-тыҥ дезе сотрудницалары ондо айдат: «Ой, Айдар Владимирович, извините, вы депутат, но мы вас обязаны информировать, что эта трибуна Кырлыкского стадиона, она была бесхозная, она сгорела, там неустановленные граждане устроили шашлык, не, поджарили там мясо, не, съели, выпили, и потом это всё загорелось, и не потушили», деп, не. Но это же вина напрямую Байрышева, правильно? И ондый ла ок учуралдар, и касаясь этого УАЗика несчастного, и многих других вещей, не. Я ещё раз извиняюсь за качество видео и за качество звука, потому что я сейчас нахожусь в ресторане Икеа. Вот смотрите, я вам покажу чек. Вот здесь я пил кофе и воду, не. И ещё раз повторюсь за мои эмоции, не. Я не так часто общаюсь с моими родными дядьками со стороны отца, с Кудермековыми. И у них постоянно такое, ну, предвзятое отношение было ко мне лично и к моей матери, потому что она типа ябоганская, не. А по мнению уже ныне усопшей Тамары Карамаевны, получается, тётки, а ол мениҥ дезе Василий Ивановичтиҥ ӱйи болгон, не. И ол улус дезе мениҥ адамга там сватали какую-то онгудайскую женщину, не. Но адам упёрся, не, и не стал жениться на онгудайской, а он женился на ябоганской. И вот мы дети, не. Теперь мне уже 52 года, уже, не, уже мен бойым карып калдым, не. А вот это бремя, не, мениҥ адамныҥ тӧрӧӧндӧри кӧрбӧй турган, не, бистерди, не, мы несём до сих пор, не, понимаете, это не отца вина, не, и не моя вина, не. А такое отношение, типа, Василий Иванович дезе Кудермеков, не, онойдо ло бойын тыҥ санаар болгон, не. Вот, Айдарик, мына тилдестирер, не, вот примерно как вот стакан с водой, вот я вам покажу. Вот это сгущённое молоко, Айдарик, ты руки мыл? Это сгущённое молоко, оно дорогое. В городе только есть, деп, не. А в Усть-Кане же у вас, Кырлыке нету, деп, не. И ол ло ӧйдӧҥ бери дезе мен ол Василий Ивановичти кӧрбӧзим, не. Я думаю, чё за пидорас, не, извиняюсь за мой французский, не. Чё, я молоко сгущённое не видел, что ли? А вот надо ему приколоться, не. Айдарик, а в Кырлыке же у тебя нету ванной, деп, не? Да, у нас нету ванной, не. Вот вы, Василий Иванович, если вы ещё живы, не, вы когда-нибудь умрёте, не, и когда-нибудь, не, вы только потом, не, оцените, не, что вы себя вели в отношении к своим же родственникам неправильно, не. Не нужно щеголять, вот там у него сгущённое молоко есть, не, несчастное, или в ванной он моется, не. Это не предел, не, это не шедевр, не, чтобы... Понятно, что ол улус дезе стоянкадаҥ чыккан улуска, не, оны тыҥзынарга, не, что у него ванна есть, не. И вот он там жрёт сгущённое молоко, не. И онойдо ло ок ол Женя Кудермеков, не, их единственный сын, не. Он такой алкаш, не, и постоянно ло менеҥ акча суранар, не, туштаза ла, не. Је мен ол студент бол турган ӧйдӧ, мен школьник бол турган ӧйдӧ, мен Улалу дӧӧн бар турам, не, и улай ла тушташ турам, не, и ол Женя дезе алкоголик, не, ӱзе Кудермектер билер, не. И акча суранар, не. И мен то 100 салкой тӧлӱге берерим, то 200 салкой акча берерим, не, 1000-га јуук калган болгон, не. Ну, в среднем мен ондо журналыма бичип алгам, ол примерно где-то 200-300 еврого јуук бол калган, не. Туку оноҥ бери, не, вот так, с нарастающим итогом, не. И оны Василий Ивановичке мен бир катап айткам, не: Василий Иванович, слер уулаарды айтсаар, тӧлӧзин, тӧлӧзин деп, не. А сен ол бойыҥ берип туруҥ не акчаны деп, не. Я говорю, ну ты, Василий Иванович, пидорас деп, не. Твой сын в долг выпрашивает, не, а ты мне, Кудермеков, дай мне денег взаймы деп, не, голова болит, он алкаш деп, не. И оноҥ дезе Гриша Кузеванов, таксист, не, на Онгудай всё время улустар тартып турган, не, причём через Чемал, не, не напрямую в Онгудай, не, а через Чемал деп, не. Вот, и Женя Кудермековты дезе багажник дӧӧн сугуп алар, не, Таун Айста, не. А ол эзирик деп, не, ол канай калар деп, не. И вот оны чымарталган Женяны дезе, оны тартар, не. Куладыла, Чемалла Оҥдойдыҥ ортозына, не. И вот ол ондый айалгада дезе мен бойымныҥ тӧрӧӧндӧримди кезикте кӧрӱп дезе сананарым, не. Бу кандый ондый албаты деп, не, чын ба? И оноҥ адамныҥ энези, не. Вот ол бабушка ӱзе Кудермектерди мына колго тудуп алар болгон, не. Согуп ийер болгон, не. Ол Василий Ивановичти, ол Васёкты, ӱзезин, не. Ол дедушканы да согуп ийетен болгон, не. Строгий кижи болгон, не. Вот ондый болор керек, не. А эмди дезе бистиҥ тӧрӧӧндӧрдиҥ кӧптӧгӧнинеҥ улам, не, келиндердиҥ кӧптӧгӧнинеҥ улам, не, ол улус бой-бойын аайлашпай јат та, не, вообще, не. Кӱч бол калган, не. И оныҥ тӱгезинде, не, тӱгезип, не. Ол Аҥчы акамныҥ айдып турганы, не, сен мында тыҥзынба деп, не, английский ле немецкий тил ӱренип алгаҥ деп, не. Мен база бир учурал айдып берейин. Ол ло Кырлык јурттыҥ јӱрӱминеҥ, историязынаҥ деер бе. Саналов Изендейдиҥ кызы дезе МГИМО божодып алган, не. Ол ло Мызиндердиҥ породазы, не. Вот, типа, МГИМО закончила, там в «Алтайдыҥ Чолмоны» Торбоковтыҥ кызы интервью алала, ол мактанып јат, не. Вот она хотела работать L'Oréal, там, тудым-сюдым, инофирмада. И в связи с войной где она сейчас работает? Хер не. Как и мама, где-то Кырлыктыҥ библиотеказында не, максимум не. Ол ок ӧйдӧ кӧрзӧӧр, ол уже экинчи, ӱчинчи курстаҥ ала МГИМО-ныҥ сотрудниктери, ол кафедралардыҥ завкафедры, профессора не. Ондо обычно первый отдел болуп туру не, это выходцы из КГБ. Ол первокурсник, второкурсник, это уже практика, это на выходе, на вылете диплом алып јаткан студенттер, студенткалар, да ол где Бельгия, это ол Мызинниҥ, Саналовтыҥ кызы практика ӧткӧн деп не. Ну и где она в посольстве сейчас работает? Хер не, нигде она не работает не. Загранучреждениелерде не. А когда надо было не, английский или фламандский так называемый тилди ӱренип алган болзо, ол кетеген иштеер эди не посольстводо, ондо Токиодо бо. Оноҥ улам дезе мен каруузын айдайын, Анатолий Петрович, слер ол АНИИХТ-те иштейле дезе, де мен благодарный, да, мен слер ажыра деер бе, ол эмезе слер ажыра эмес пе болзын, не чи ма. Бойымныҥ кара бажымла иштеп алгам не ол стипендияны не. АНИИХТовский не, ол Бийскте ондый оборонный предприятие бар. Мен олор ажыра ӱренип алгам не, Барнаулда не. Бӱдӱн ол совет ӧйдиҥ туркунына сельхозинституттыҥ студенти дезе 45 салкой стипендия алып туратан болгон не. 1990 јылда не. Мен ол ӧйдӧ не 200 салкой стипендия алып туратан болгом не. Беш катап кӧп не. Кӧрӱп туру ба? Беш сабар не. Беш катап кӧп не. Оноҥ улам мениҥ материальный айалгам ол 90 јылдаҥ бери не. Ол Кыпчаков Аржан алкоголик келеле, сельхозинститутта эжиктерди айланып, аракы берзеер деп, не чи ма. Ол Бохтар Гишев, Аят кожо ӱренген Кырлыктыҥ уулдары деп бойлорын адангылайла не. Качан орустар меге калык келтирди кийимисти, ол Кырлыктыҥ уулдары меге келип болушкылабаган не. Кем болушкан, билереер бе? Ол кожо ӱренген орус уулдар не. Эмдигенче мен олорды помню не, олорго мен благодарный не. Не учун дезе, кижи иженер не, вот мен алтай, вот мен Кырлыктыҥ, вот дезе алтайларга кыйгырып ийзеҥ деп не. Хер не, кемизи де болужып келгилебес не. Вот. И возвращаясь не к иностранным языкам не. Мен быйанду кижи болорым, национальный школдыҥ директоры болуп, бойыныҥ ӧйинде Тодогошев Валерий, ондый кижи болгон не. Передовой кижи не. Вот ол дезе, мынайда мен ӱредӱм божодып јадарымда, мынайда айткан болгон не: Айдар, бис дезе мында бир группа тӧзӧп јадыс. Эмди дезе ол школды, ОНСШ-ны божоткон балдар дезе Англиядӧӧн стажировка баратан деп не. Вот ол ондый дезе трамплин болгон не английский тилдиҥ немеге не. Оноҥ улам дезе мен ол ӧскӧ ороондордыҥ тилин ӱренип, бойым ӧскӧ јерлердиҥ организацияларла колбу тудуп иштеп не, ол ӧйдӧҥ ала мен уже јакшы иштеп алып туратан болгом не. И оноҥ ол совет јаҥныҥ акчазы эмес не, саҥ башка тилдӱ деп не. Оноҥ ол ок Тижин Эркештиҥ айылында, Марья Ивановна ол тушта эзен болгон, тагында мероприятие болуп јаткан не. Мен английский тилде спокойно и свободно куучындажып турам не, оноҥ меге дезе Южный Африканский Республиканаҥ бирӱ звонить эдип јат не, спутниковый телефонло деп не. Вот менде дезе мында джипте колесом божоп ийген, Туулу Алтайда, сен келип болужып берзеҥ деп не. Мен ол болужып берип јадым не, куучын јок не. Вот оноҥ Сураков келеле, кыйгырып јат не: «Ой, Айдарик мында дезе английский тилде куучындап турган, ол, наверное, американский шпион», — деп не. Мен ол чокым айттым: «Эйе, мен шпион, — деп не. — Мен американский акча иштеп турам, мен ӧскӧ ороондорго иштеп турам не, слерге, орустарга эмес», — деп не. Оноҥ Васёк ол бойыныҥ долбаный КПРФ газетазын мактанып дезе тиражка берген не, ол тушта талдаштар болгон, санаама кирип туру. И ол ок ӧйдӧ дезе бойыныҥ ла мактанып, де его выпнули не, якобы за дружбу с Навальным, там, поддержку Навальныйдыҥ деп не. А чынында же Васёк ол ло јаҥыс ла коммунисттерге болужып ла јӱгӱрген болгон не, АПР-ди, аграрный партия, Лапшин деп немеле кӧдӧн тырманып туруп јӱгӱрди не. Чыгара тееп ийди не. И Васёкты кем садып ийген не? Тижин не, билер чи ма, Фёдор Маркович, Кан-Оозыныҥ райком КПСС-тиҥ нези болгон не. Не КПСС, а КПРФ не, ол ӧйдӧ не. Васёк же дважды, трижды пролетал не. И бойыныҥ ӧйинде ол горкомдо, оноҥ обком КПСС болуп турарда, мэрге кӱрежетен ле кижи болгон не, спокойно ло, онойдо ло ок јаҥда отурар эди не. А нет, надо поперёк лезти не. И дезе Алтай Курултай, тӧргӧӧ алтайского народа, ни хера не подобного. Нужно либо быть всегда при власти не, или против власти не. А эмди дезе ол тӧргӧӧзи ле уже и не партия, и не туда, и не сюда не. Как говорится, ни в одно женское место и ни в Красную армию болуп калар не. И ол ондый судьба, онойдо ло болуп калар не. Васёк дезе ол Тулиновло, Антарадоновло кириштире ле алтай тилде деп.